Abis beras, mo momasa. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Jang taru kira ini bukang kuntilanak, kita da bale-bale ini. Lagi moodnya nda gepe rambu rupa biasa. Napa lagi kita so di dapur, ada mo beking te gula dulu seperti biasa. Kita kase siap dia pe gelas, mar sebelumnya kita se manyala dulu ini lampu supaya lebe kinclong, iyo to. Next, kita ambe ini daong te di dalam kulkas karena masih ada daong te yang kemarin kong masih berwarna kendoon. Biasanya kita ja pake sampe dua kali karena rugi-rugi dang to kalu semua buang. Kita ambe gula, kong next mo ambe air yang kita so se mandidi sebelumnya. Napa dia depe air so celup-celup akang daong te bagini, se pinda di gelas sebelah, kong abis itu kita mo se pake gula tentunya. Kita mo se pake gula secukupnya, satu leper lebe sadiki di masing-masing gelas. Jadi ini kita pe paitua deng kita pe te gula. Pergula-gulaan so tacampur di dalam gelas, eh, belum tacampur katu sih, kita se bale dulu ini toples gula, kong kita mo goyang se campur supaya tacampur katu no depe gula, iyo to. Kong ngoni lia, ini te gula cuma amper stenga-stenga gelas, karna rencana kita ada mo se tamba deng te dingin. Supaya apa? Supaya so bole mo minum katu no. Kalo talalu panas skali, paling musti mo tunggu le dulu supaya so bole mo minum. Kong kita mo se bale jo dulu ini daong te di dalam kulkas karna masih lumayan berwarna, rupanya besok masih boleh mo pake ulang. Nah, ini kita mo maso di dalam kamar. Oh, tolong jangan perhatikan ini penampakan, eh. Biasa ada anak dua laki-laki. Kita mo buka jo dulu ini jendela supaya lebe terang, terang dan cerah kita pe maksud, dodo, eh. Cuma salah-salah bilang, leitre. Aduh, ini mainan anak-anak memang kwa di mana-mana, eh. Oke, lanjut. Ini te gula so siap skali. Next, kita mo beking roti for paitua tercinta. Ini kita mo pake Skippy. Kita buka dulu ka sana ini Skippy. Kong mo se oles-oles di roti yang pastinya. Mari jo, torang beking roti Skippy bagini. Paitua suka skali ini, nintau kiapa. Kalo kita nda talalu suka. Kita lebe suka Ovomaltine atau nda Nutella. Kalo Skippy, rupa ya begitulah. Next, pake kental manis sadiki sesuai paitua pe request. Nah, so bole jo. Kita se baku lapis dua ini. Kong kita ambe dulu ni Skippy, kita se bale ulang pa depe tampa. Keker mengkeker ini cuaca dari jendela, di luar panas kelong, dapa lia sadiki tu matahari da bersinar dengan terang. Roti Skippy kita so se kaluar, ini tinggal te gula kita mo se taru di luar. Nah, paitua ada sementara kerja karna paitua lagi WFA. Kita pe salah satu tugas so klar, yaitu beking te gula dan beking roti paitua. Next, lanjut tugas. Napa kita da mo momasa nasi. Mar kita da lia ini beras so abis kendoon. Masih ada sih ini tinggal berapa cupa sto, dua, so nda riki tiga cupa. Mar so torang pe tugas sebagai mama-mama, iyo to, inventory control, inventory control atau apa itu kalau di perusahaan? Sebelum abis, so musti beli dulu. Nah, ini dia. Kita biasa ja beli beras cuma via babang ojol yang di aplikasi ijo. Jadi kemarin kita beli dua karong yang 5-5 kilo ini. So jadi beras langganan ini, kemasan ijo ini, karena enak katu. Depe wangi pandan dapa ciong dang. Nyanda sama deng tu, aduh, pernah kemarin kita ada beli tu beras, aduh, salah merek. Beking makang hati karena depe beras bobou, nda sesuai harga kendoon, eh. Oke dang, kita mo refill jo dulu ini beras. Kita mo buka, kong kita se taru no pa depe tampa. Nda dapa rasa ini kita so ambe segenap tu beras jadi berapa cupa. Ini suara so mulai serak-serak. Nah, kita se pake air secukupnya. Kong kita ukur dulu. Kalo dia so pas, langsung jo kita so mo pi momasa. Taru di magicom, kong tinggal colok, kong se ceklek ka sana pa dia mode cooking. Mantap to. Kong bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!